ओ बाप, किसी यो कई लिखियो? 50 रुपए में थाली हमारी होटल पर? हाँ? ए, सुनो रे, यहाँ आओ। हाँ, कहो वो। अरे, अपन जैसे होटल ढूंढे है नी, अपन असो करा, यशोदा होटल पे खाला। कई? इनी यशोदा होटल पे? अरे दादा, तमे पतो कितनी वीआईपी है या? अपना जैसा गांव वाला, उनके तो भगाई देगा बाहर से। कई बाहर से भगा देगा? अरे तम जद को मारो जान खा रहे नी, पार्टी दे, पार्टी दे। आज तमे इनी होटल में खानो खिलम, चलो आओ। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। अरे अरविंद, मोए तो असो लगे आज इनी होटल में नी अपनी बेइज्जती करवा के मानेगो। हाँ यार, मोई भी असो लगे यार। अरे सेठ जी, आपकी होटल में हमें खाना खाना है यार। अच्छा, खाना खाना है तो आओ मेरे साथ। देखो, तम यहाँ भीतर खानो खाओगा कि बाहर खाओगा? अरे सेठ जी, हम तो गांव का ठहरे यार, हमें भीतर खानो खानो अच्छो नी लगे, हम तो बाहर ही खाएंगा। अच्छा, बाहर खाओगा तो आओ मेरे साथ। अरे सेठ जी, रुको रुको, तम तो असो करो, यही कई ना कई बिछा दो, हम तो यही बैठ के खा लांगे रोटी। अबे जानवरों, ये वीआईपी होटल है, क्यों मेरी बेइज्जती करा रहे हो? आओ इधर। अरे अरविंद, कितने दिन में थार से यो अजय ने आज बेइज्जती सचा था, नी कूटा भी खड़वाएगा अपने। सही क्यो रे विशाल, तू तो आज। यहाँ बैठ जाओ। और अब सुनो भाई, एक थाली में केवल एक ही व्यक्ति भोजन कर सकता है। क्या सेठ जी, एक थाली में एक ही व्यक्ति भोजन कर सकता है? अरे तो सेठ जी, तमे के हम जानवर दिख रिया कि जो एक ही थाली में चार ही खाएंगा? अलग-अलग थाली लगाओ चार ही के लिए। अरे नी नी भैया, बात ऐसी है कि ग्राहकों को बताना तो पड़ता है ना। अब मैं तुम्हें थाली का रेट और बता देता हूँ। अरे रुको सेठ जी, अरे सेठ जी, तम कई हमें गांव का गरीब समझ रहे कि जो हम तमें पैसा नी देंगा? तम तो ये बताओ, तमारे यहाँ कई कई मिल जाएगा? अरे भैया, अपने यशोदा रेस्टोरेंट पे स्पेशल दाल बाफले मिलते हैं, और अगर आपको दाल, रोटी, सब्जी खानी है, वो बता दो, वो लगा देंगे। अरे सेठ जी, दाल, चावल, रोटी तो हम रोज खाएं घरे। तम तो एक काम करो, तमारी होटल को स्पेशल दाल बाफले लगवा दो। अच्छा, दाल बाफले लगवा दूं? क्यों भैया, किसी का जन्मदिन है क्या? क्योंकि अपने यहाँ पे बर्थडे पार्टी, किटी पार्टी, एनिवर्सरी पार्टी की उत्तम व्यवस्था है अपने यहाँ पे। अरे सेठ जी, तम ये सब छोड़ो यार, यहाँ अभी तक शादी का ठिकाना नी पड़ा और शादी की सालगिरह मनवा रहे तम। ये सब बंद करो यार, तम फटाफट दाल बाफले लगाओ। अरे हाँ वो भैया, अभी लगवाऊं। अरे सुन रे अर्जुन, चार दाल बाफले की थाली लगा दे जल्दी बाहर। तो कितनी देर लगाएगा यार ये? 50 रुपए में थाली हमारी होटल पर। साले इस सेठ ने पता नहीं कहाँ कहाँ लगा दिए यार, अभी पूरी मेहनत तो पानी फिर जाता। मानना पड़ेगो अजय भाई यार, तम्हारे इतनी महंगी होटल पे खानो खिला रहे तम हमारे। अरे खाओ खाओ, तम हमारे कंजूस कंजूस कह रहा था नी, आज देखो कितनी वीआईपी होटल में तम्हारे खानो खिलाने लायो मैं, तम भी हमारे याद रखोगा। अच्छा। अरे अरविंद, कढ़ी में कई टेस्ट है, पी के तो देख। क्यों भैया, कैसा लगा आपको हमारे यशोदा रेस्टोरेंट का खाना? अरे सेठ जी, तुम्हारा दाल बाफले तो एक नंबर लग्या। तमे दिख नहीं रहो, थाली खाली हो गई, और लेके आओ। अरे हाँ भैया, और लेके आऊं। आ गया नी मजा? चलो, मैं पेमेंट करके आऊं। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। लो सेठ जी, 50 रुपए थाली का हिसाब से हम चार लोग का 200 रुपया। ये क्या, 200 रुपए? अरे भैया, तुम चारों के भोजन के 600 रुपए हुए हैं। 600 रुपए? अरे सेठ जी, ये क्या कह रहे हो? क्या पागल आगल तो नहीं हो गए हो? ये तुम्हारी होटल के सामने ये बोर्ड लगा था, ये क्या है ये? अरे भैया, बिल्कुल सही तो लिखा है ये। हमारे यहाँ 50 रुपए में मात्र खाली थाली मिलती है, उसमें तुमने खा लिए 100-100 रुपए के दाल बाफले, तुम्हारे हो गए टोटल 600 रुपए। तुमने इसमें से 200 रुपए दे दिए, 400 रुपए और दे दो। अरे बाप रे, दोस्तों को सस्ता खाना खिलाने के चक्कर में फिर चूना लग गया रे। लो सेठ जी, इसमें से काट लो। चलो रे। अरे अजय भाई, कई भी को, खाना खाने में तो मजा आगा बिल्कुल। चुप रह, कसा मजा आया वो तो म्हारे मालूम है। तो दोस्तों, ये तो था हमारा कॉमेडी वीडियो। आप अगर हमारे शाजापुर जिले के कालापीपल क्षेत्र में आते रहते हो तो यहाँ भोजन अवश्य करके जाएं। यशोदा फैमिली रेस्टोरेंट, ये रहा यहाँ का एड्रेस।